ສະບາຍດີ, ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ທ້າວ ຊຸງ ລີຢ່າງ. ມື້ນີ້ຈະມາແກ້ວິຊາບົດເຝິກຫັດເນາະ, ບົດເຝິກຫັດວິຊາແສງເລຂາ. ເປັນຄຳຖາມຂໍ້ທີ 1 ຄືຄຳຖາມຖາມມາວ່າ ເສົາອັນໜຶ່ງສູງ 3.5 ແມັດ, ຕັ້ງຢູ່ໜ້າດິນພຽງ ແລະ ມີເງົາຍາວ 5 ແມັດ. ຈົ່ງຄິດໄລ່ລະດັບສູງ, ຄິດເປັນອົງສາຂອງຕາເວັນ ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າດິນ. ຖ້າເສົາດັ່ງກ່າວສູງ h ແລະ ຕາເວັນຢູ່ລະດັບອັນຟາ ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າ ເງົາຂອງມັນຈະຍາວເທົ່າໃດ? ໂອເຄ, ຄຳຖາມໂຕນີ້ເຮົາຈະມາຕອບຢູ່ໃນສອງກໍລະນີ ຄືກໍລະນີທີ 1 ເນາະ, ເພິ່ນບອກໃຫ້ຄິດໄລ່ລະດັບສູງ, ຄິດເປັນອົງສາໂດຍທຽບໃສ່ຕາເວັນ ຂອງຕາເວັນໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າດິນ, ສະແດງວ່າຄິດໄລ່ເປັນມຸມອັນຟາ. ກໍລະນີທີ 2 ຄື ຖ້າເສົາດັ່ງກ່າວສູງ ແລະ ຕາເວັນຢູ່ລະດັບອັນຟາ ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າ ເງົາຂອງມັນຈະຍາວເທົ່າໃດ? ສະແດງວ່າຊອກຫາຄ່າຂອງ L ເນາະ. ບາດນີ້ຈາກເງື່ອນໄຂຂອງບົດເລກ ເຮົາຮູ້ວ່າ h ນີ້ແມ່ນລວງສູງຂອງເສົາເທົ່າກັບ 3.5 ແມັດ, L ນີ້ແມ່ນລວງຍາວຂອງເງົາທີ່ເກີດຂຶ້ນຕາມພື້ນດິນເນາະ, ສະແດງວ່າເທົ່າ 5 ແມັດ. ບາດນີ້ຊອກຫາມຸມອັນຟາໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າດິນ ແລະ ຊອກຫາ L ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າເນາະ. ບາດນີ້ຈາກບົດເລກເຮົາແຕ້ມຮູບຄື ເສົາອັນໜຶ່ງສູງ 3.5 ແມັດ ກໍຄືສູງ 3.5 ແມັດ ແມ່ນ h ແລະ ແມ່ນລວງສູງຂອງເສົາເນາະ. ບາດນີ້ຕັ້ງຢູ່ໜ້າດິນພຽງ, ສະແດງວ່າອັນນີ້ເປັນໜ້າດິນເນາະ, ອັນນີ້ເປັນໜ້າດິນ ຕັ້ງຢູ່ໜ້າດິນພຽງ ແລະ ມີເງົາຍາວ ສະແດງວ່າ L ມີເງົາຍາວ 5 ແມັດເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນປາກົດການຂອງແສງທີ່ກະທົບໃສ່ເສົາ ເຮັດໃຫ້ເກີດເປັນມຸມໃດໜຶ່ງຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ. ບາດນີ້ເຮົາມາຊອກຫາກໍລະນີທີ 1 ຄືຊອກຫາມຸມອັນຟາໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າດິນເນາະ. ເຮົາມານຳໃຊ້ຫຼັກເກນຂອງຕັງຢູ່ໃນຮູບສາມແຈສາກ ຄືຕັງເທົ່າຊິນສ່ວນໂກສ, ເພາະວ່າຊິນ ຖ້າເຮົາມາທຽບໃສ່ຕຳລາໄຕມຸມມິຕິຢູ່ໃນຮູບສາມແຈສາກ ຄື ແກນຕັ້ງເປັນແກນຊິນ, ແກນນອນເປັນແກນໂກສເນາະ. ສະນັ້ນ ຕັງຈຶ່ງເທົ່າຊິນສ່ວນໂກສ ເທົ່າກັບຊິນນີ້, ຂ້າງຊິນນີ້ເຮົາຮູ້ວ່າລວງສູງຂອງເສົາຄື 3.5 ເນາະ, 3.5 ແມັດ ແລະ ລວງຍາວຂອງເງົາທີ່ເກີດຂຶ້ນຄືແມ່ນ L ເທົ່າ 5 ແມັດ ຄືຕາມແກນນອນເນາະ, ມັນຈະເທົ່າກັບ L ເນາະ. ບາດນີ້ ເຮົາຖອນເອົາຕັງອັນຟາເທົ່າກັບ h ສ່ວນ L, h ເຮົາຮູ້ແລ້ວ ລວງສູງຂອງເສົາຄື 3.5 ແມັດເດ້. ບາດນີ້ລວງຍາວຂອງເງົາທີ່ເກີດຂຶ້ນຄືຫ້າເນາະ, ຫ້າ, ບາດນີ້ສາມສ່ວນຫ້າອອກ 0.7, ບາດນີ້ຕັງອັນຟາເທົ່າ 0.7, ຖອນເອົາມຸມອັນຟາ ລ້າໆຄື 35 ອົງສາເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນກໍລະນີທີ 1 ເນາະ. ບາດນີ້ເຮົາມາໄປກໍລະນີທີ 2 ເນາະ. ຖ້າເສົາດັ່ງກ່າວສູງ h ແລະ ຕາເວັນຢູ່ລະດັບອັນຟາ ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າ, ເງົາຂອງມັນຈະຍາວເທົ່າໃດເນາະ. ໂອເຄ, ບາດນີ້ເຮົາມາຊອກຄ່າຂອງ L ໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າ. ໂຕນີ້ເຮົາມານຳໃຊ້ຫຼັກການຄືເກົ່າ, ຫຼັກການຂອງຕັງຢູ່ໃນຮູບສາມແຈສາກ ຄືຕັງເທົ່າ h ສ່ວນ L ຫຼືວ່າເທົ່າຊິນສ່ວນໂກສເນາະ, ເພາະວ່າຂ້າງຊິນເທົ່າ h ແລະ ຂ້າງໂກສເທົ່າ L ເນາະ. ບາດນີ້ ເຮົາມາຖອນເອົາຄ່າຂອງ L ເນາະ ເທົ່າກັບ h ສ່ວນຕັງເນາະ ໝົດ, ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ບອກຄ່າຂອງລວງສູງ ແລ້ວກະຄ່າຂອງຕັງອັນຟາໂດຍທຽບໃສ່ໜ້າຟ້າເນາະ. ໂອເຄ.